ٹیکسی والا، اوڑے والا، ببر مارا جلدی، بکا مئے خیالا، ٹیکسی والا۔ ساز بھی من باز جگہ رفت۔ اچھا۔ جی واجہ، بالکل تو صحیح گوشے۔ تو مطلب، اے و خیر استاد جاوڑ اچھا، صاحب۔ سمپل ہے وہ پیش دار۔ ہاں، بالکل صحیح۔ اے استاد جاڑو بیتا، استاد فیض الدین شنی آواز ریکارڈ۔ اللہ، بالکل۔ تو مرچی باندا انی بھی تو انگا کہ فیلڈ مرچی نوکے نوکے گلوکار پیدا کن، تو انی گانا جنگا نے پر چوڑانی کیسٹ نہ کنگے چیا؟ نی جو ہستے نا منا کیسٹ کنگے حاجت بھی نے۔ چیا؟ چیا نی ہچ گلوکاری آواز بسی۔ مطلب خراب بھی۔ ہاں۔ کھائے منا کانٹیکٹ کنا، گوشاں بھئی استاد گوشاں بیا بھی۔ اے واللہ تیار اچھا۔ نہیں تو منی دھندہ ہے۔ اچھا، تئی مطلب ہمیں یہ منی دھندہ ہمیشہ۔ گڑا انی دھن بھی مت ہے گیا ہے۔ یہ کہ دھن نہ دیا ہے۔ دھنا بھی تیار ہے۔ آوازاں بھی گرا ہے۔ اچھا، نوکے دگہ چی گلوکار ایسے کہ تو آئی آوازاں پریزی تے کیسٹ ریکارڈ ہوتا؟ استاد جو باز استاد، مطلب، باز من نظر تگا بھی، باز اتکگا منی کرا، ما جو استاد، استاد بھائی، بس سے نہیں منا۔ اچھا، پتا بھی ہے، لیکن نوکے گلوکار تو کئی آواز ریکارڈ ہوتا؟ نصیر پسنی والا ہے۔ اچھا، نصیر آواز تو کیسٹ ریکارڈ؟ نصیر پسنی والا ہے جو اس نے والیوم نمبر 2۔ اچھا۔ شر ہے نا؟ ہاں۔ والیوم نمبر 1 و استاد نور محمد نورل اندازہ جتگی نا؟ ہاں۔ آنا والیوم نمبر 2۔ اچھا۔ آئیے تو کس دو گانا من جتا۔ بارے کہوں ماشینی گانے ٹکرے سن۔ تو یار، تو نے، تو نہ بنا لالا ترا چنے تو بچ باور ہی نہ کرے۔ نا، ماں بے شک باور کرے تھی گپا مشا چارو عشق پہ کنا نا، ہمیں انداز آتی گانا جنے کے۔ گجدار۔ ہاں۔ روچا نگندی وا، شپا مجلسی نئے، مئے آکو مار چم چم چم، مئے آکو مار چم، مروچا مئے ای نئے، مئے آکو مار چم چم، مروچا مئے ای نئے۔ روچا، روچا نگندی وا، شپا مجلسی نئے، مئے آکو مار چم چم چم، مئے آکو مار۔ واہ۔ جی، میں چاروکا شما اشکت واقعی استاد کے گوشگا، دروگ بندگا نہ، درستنی آواز۔ اللہ من پہ کام بلے۔ واجہ دگہ یک جستے تو وتی گپانی تہا گو کہ اسے ما مرچی باندا اسے آواز ریکارڈ کناں، دھن بنائیناں، مردماں دئیناں، نوکیں گلوکاراں۔ جی ہاں، استاد۔ تو انی وتی یک تازہ انچیں دھن کوئی تو بنائینتا، تازہ دھن منے؟ تازہ دھن باز آ یار۔ جی۔ اے کہ مارکیٹ آ گیا نا، من نزدیک کو کٹتگیں دھن نا۔ اچھا۔ اور تازگیں دھن نا۔ چرب ہے، چرب ہے، بالکل چرب ہے نا۔ من کے ثبوت ہستے۔ اچھا، تو آ ان ثبوت کر دے، تو وتی ایک دھن۔ ثبوت ہے دے۔ نا، یہ پتہ جنگ بھی نا، دیکھو، نا، ماں وشو کہتے، من گما ہستے کس جنگ مکا، من تو وشا نہیں، کس ہاں۔ دار بھی پتہ وشو۔ اچھا، تو تی نوکیں دھنا بوش۔ نوکیں دھنا بوشا۔ پورا گوشدار۔ ہاں۔ ہسنک و مسنک کلپرگ چو، چیا منی منگلی کے تائے گو۔ ہسنک و مسنک کلپرگ چو، چیا منی منگلی کے تائے گو۔ من نبوئے کانگی ابو، کانگی ابو، کانگی ابو، من نبوئے کانگی ابو۔ سور بھی مطلب دے، مطلب خبر ہے، پر نام مانا کچھ ہے۔ من نبوئے کانگی ابو، کانگی کجا شو، باگا شو، سیلنگ بو، تو درچن و پیار، سیلنگ بو، تو درچن و بیار، واجہ بٹاں وچ کن و بیار، ہسنک و مسنک کلپرگ چو، یا منی کتائے گو، من نبوئے، من نبوئے۔ واجہ، اے تئی دھنا تو جنگ ءَ خیر، اے تئی دھن ما اشکتا یا نشکتا، اے گپ ءَ یل دے، چرپے چرپے نے۔ تو اے بر بگوش کہ شاعری کئی گئے؟ اے جو است شاعری لگا دوئیں حسنک و مسنک ء گاں، دوئیں براتانی، دو برات بیتگاں نا، دوئیں جاڑ۔ اچھا، کہ حسنک مسنک۔ بیتا، کہ مسنک۔ اچھا، واجہ اے حسنک مسنک شاری پڑا یا ما شے نام نوکی اش کنگا؟ ہمارے کھایا ہم شپ جنے آ رہے۔ ہاں، گوشگا نا، کلپور کے چکا نا۔ حسنک مسنک، اے دوئیں کلپور کے چکا۔ اچھا۔ جیو، اے ہمائنی شاعری ایں، شما شاباش وتی پت نام بیا آورتا شاعری توکا، مرچی شاعر وتی پتانی نام نہ آنا شاعری تو۔ اچھا، حسنک مسنک کلپور کے چک۔ کلپور کے چک۔ تو کانگی مانگی ذکر پیدا کیا۔ کانگی اشانی لیمبو آروک بیتا۔ کسانی لیمبوانی جو استے نا، آروک کانگی بیتا۔ ساحل جو استے نا، نبیتگا ہم وقتی زمانگا کپوت بیتگا، اندر کاغذ برتا آورتگا تے۔ ہاں۔ ہے نا؟ ہاں۔ اشانی جو استے کانگی بیتا، وقت لیمبو ضرورت بیتا، گڑا کانگی آرا اشارہ کتگا، کانگی سمجھتا، چوش کتگا، کانگی سمجھتا، لیمبو لوٹا۔ اچھا۔ نی باغ اشتا کانگی ہے، کانگی لیمبو آتا۔ مطلب داستان اش پہ تو استے دیکھے جو مست اچھا، بکانا۔ ٹھیک ہے واجہ، بالکل تو صحیح۔